Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ir kulu marganta kaŋ go ga goy da WhatsApp, ir bay kaŋ WhatsApp ra, da ni koy ka ne ni ma statut dake da ni wane foto, ni wane foto booriyaŋ ga zabu, a ga te ɲam-ɲamay fo. Yaadin mo no da video no ni dake ni wane statut boŋ, a ga te ɲam-ɲamay. To, insha Allah, hunkuna ir kande araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane foto dake, kaŋ ga naŋ ɲam-ɲamo din si te. Yaadin mo no da mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane video dake, da nga wane booriyaŋo, ni wane statut boŋ. Ir kulu marganta no ga bay kaŋ ba iPhone 15 no go ni se, WhatsApp statut wo da ni dake, nga nda bora kaŋ manti iPhone 15 no go a se, i kulu marganta ɲam-ɲamo din day no i ga te. Ba Samsung Galaxy 24 X Ultra no go ni se, i kulu marganta yaadin no a ga te. To, insha Allah, ir wane hunkuna video ra, ir ka ir ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka araŋ wane fotey dake statut boŋ, i ma koy da ngey wane hananyaŋo, da mate kaŋ cine araŋ wane video, araŋ ga te k'i dake araŋ wane statut boŋ, i ma koy da ngey wane hananyaŋ. Kaŋ manti da kukandiyaŋ, ir ma furo ir wane video ra. Hala ba ir ga furo ir wane video ra, ir ga ŋwaaray alfarma, hala day ni mana abonné ga, ma si dinya nda haŋ kaŋ ga te abonné, ma video like, ma video partager ni wane ɲa-fo-siney se, ngey mo ma du ka di wane. Ok, masha Allah, sohõ Ok, masha Allah, sohõ mate no ga te, ni ma furo ni wane WhatsApp ra ya-cine. Za ni to ga furo ni wane WhatsApp ra, ni ga di neewo wane kaŋ ni go ga di message alaama, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. Za ni to ga cliquer a boŋ, ni ga di ne haray, ni ga di ni wane profilo, da ni wane konto no ne, ni ma te ni boŋ se message, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. En même temps da ni cliquer a boŋ ya-cine, a ga kande ni mo haray ya-cine. Sohõ mate no ni ga te, video kaŋ ni ga ba ma dake WhatsApp statut boŋ wala binde foto, ni ga samba ni boŋ se ne ya-cine. Sohõ alal misali, ni ma ka neewo mate kaŋ cine day ni ga video wala foto samba boro fo se, ni ma furo ni wane fotey ra. Sohõ ir ma koy furo ir wane fotey ra ka ka jina. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ da ni kande ni wane foto, ni ma guna neewo beene nangu kaŋ i ga daŋ ni se HD wo, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. En même temps da ni cliquer a boŋ ya-cine, ni ma ka ne ganda nangu kaŋ i ga daŋ ni se HD quality, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. Sohõ da ni cliquer a boŋ ya-cine, a ma ka boŋ, sohõ ma envoyer ni boŋ se ya-cine. En même temps da ni na envoyer ni boŋ se ya-cine, ni ma hin suuru hala a ma koy. Sohõ, ok, masha Allah, da ni na envoyer ni boŋ se ya-cine, sohõ mate no ni ga te, ni ma ka ni ma naanu ka gay ya-cine. Da ni naanu ka gay ya-cine, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni ga di partager, nangu kaŋ a ga cabe ni se ni ma partager, forwarding. Ok, masha Allah, za ni to ga ka partager wo do, ni ga di ne beene nangu kaŋ a ga daŋ ni se My status, ni ma cliquer ni wane statut wo boŋ. Sohõ ne da ni ga ba caption, ni ga ba ma hantum te a boŋ, ni ga ba ma borey fo no, wala hay kulu day kaŋ ni ga ba ma salaŋ statut wo boŋ, kaŋ ni ga ba ma daŋ, alal misali, wo ma daŋ good morning, ya-cine ni ma daŋ, ya-cine day ni ma lancer. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine go, da ni na hantumo te ka ban ya-cine, ni ma ka ne ya-cine, ni ma lancer ya-cine. Za ni na lancer ka ban hinne, ni na ni wane foto samba statut wo boŋ da HD quality no, insha Allah, mate kaŋ cine i ga te nd'a no. Ne mo no ir ga ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.